We shouldn't talk. Nobody's talking. Nobody is paying attention. It's okay, the teachers, thank you. Our facilitator, thank you. You are doing wonderful. It's okay. Thank you. Yes. Please, my help. Don't block the view. So far, thank God. Okay. Just one more.